O l'ea 6 oe de mattin. Unna figassa, doe meisañe, un pö de in, e son partio de da-a staçion co-a corriera do Marcon. Aimo fou tanto cammin, o me dixe o mæ vexin, o me dixe: "Oramai", o dixe, "semmo za in Fransa." M'é piggiou un mâ de pansa, che m'ea mangiou, me perdiesañe, un concon de faxolañe, e gh'ò dito: "Sacranon", gh'ò dito, "beugna che vagghe à pösâ o mon. E mi no sò ciù cöse fâghe, ò d'anâ à mollâ e mæ braghe." "Ô sò ben quello che t'eu", o dixe, "ma chì adesso no se peu." Alantô i m'an fou chinâ into mezo de un ciassâ. E gh'ò ito: "Comme faggo", gh'ò ito, "un açidente, pròpio chì, inti pê da gente." E ghe l'ò ito à quarchedun, ma o no m'à capio nisciun. E mi no sæ comme spiegâme, ò fou mostra d'accocciâme. E gh'ò ito: "Me gh'oriæ un pòsto à redòsso", gh'ò ito, "va à fenî che m'â faggo addòsso." Gente caa, quanto ò patio. Dòppo tanto i m'an capio, o dixe: "Ah", o dixe, "la toilette", o dixe, "parbleu." E mi gh'ò ito: "Ciammila un pö comme t'eu", gh'ò ito, "chì se veu cangiâ colore." E gh'ò ito: "Ma no serve stâ à descorre", gh'ò ito, "e no öriæ fâ brutta fegua", gh'ò ito, "ti capisci che ò premua." E o l'é stou bravo. Ah, o l'é stou bravo, o m'à accompagnou. Gh'ea un leugo gianco, inciappellou. E m'ò serrou a pòrte derê, ò mollou e braghe da-i pê. Pe contâghe pròpio tutte, e ò pensou: mia che gh'é brutte. Inta stacca, meno male, gh'ea doî feuggi de giornale. E gi ò desteixi ben ò mâ, ghe n'ò fou inna papoâ. Ammia davanti, ammia derê, e no gh'ò fæta à trovâ o papê. Ò ito: "Chì no gh'é ninte che combiñe, ò de polîme inte tendiñe." Ò ito: "Chì a se mette mâ", o no gh'ea manco de cadeña da tiâ. O gh'ea un lavello bello netto, ma no gh'ea de robinetto. Quande e cöse e l'an anæ stòrte, no gh'â fæ ciù arvîme a pòrte, e son sciortio dòppo mez'oa. Lì davanti gh'ea unna coa. O gh'ea un òmmo, gh'ea un òmmo ançian, cavelli gianchi. Ò capio ch'o l'oea 2 franchi. E gh'ò ito: "No n'ò", gh'ò ito, "de cavorrin", gh'ò ito, "100 franchi", gh'ò ito, "i ciù piccin." O no l'à manco piggiæ in man, e o m'à ito: "Chì no van." E gh'ò ito: "Mo belin", gh'ò ito, "i me gi an dæ in banca vëi mattin." E pöi gh'ò ito: "Se gh'é quarcösa che no va", gh'ò ito, "a l'é ben ciæa, m'â pòrto à cà." E quæxi che gh'esce unna lite, à mi no me stæ ciù à parlâ de gite. Gianni Raffo Fessua, il grande Gianni. Gianni, dai, dinne, fai uno sforzo. Dinne pure. Erto invece che è grande. No, la capisciamo meglio.